Hayırlı sabaalar, bizim siiredicilerimiz. Programamızı ilerlederiz. İntervyu, angısını yazacez şindi studiyamızda musaafirlerimizlän. Paalı musaafirlerimiz geldilär Kırlannar küüyündän. Bizimnän birliktä gagauz dili hem literatura üüredicisi İlya Sınku adına gimnaziyasından Kırlannar küüyündän hem dä bizimnän birliktä gimnaziyanın üürenicisi, bu yıl başaranı dokuzuncu klası, Kseniya Gonçar. Tema bizdä proekt, angısına görä folklor gagauzlarda evelki türkülär açıklandılar, yazıldılar intervyu olarak hem dä mutlaka toplandılar gözäl bir prezentaţiya, neredä açıklanêr gagauz halk türküleri. Sevindirer o, ani gençlerimiz büünkü gündä meraklanêrlar gagauzların kulturasınnan, geçmiştä folklorunnan, aaraştırêrlar, seslerlär hem taa kendileri dä çalêrlar. Musaafirlerimizi selämneerim, hayırlı sabaalar. Hayırlı olsun. Praskovya Afanasyevna hem dä Kseniya. Hoş geldiniz studiyamıza. Saa olun. Saa olun. Gözäl bir temayı bu sabaa açıklayacez sizinnän. Evelki halk türküleri, dedelerimizin sesi. Proekt bölä adlanêr. Bu proektin nedän bölä koydunuz adını? Bu proekti, çünkü nesoy biz geldik oraya, o çıkışa, taa yıl çeketmesindän, açan geler programa, deyecez, Управление образованиедан, da var bir bilim praktika aaraştırması, neredä pay alêr uşaklar hem başlankı klaslardan, hem büük klaslardan. Da bendä vardı taa başka yıllardan da, Kseniyanın beşinci klastan taa toplayan türkücüklerini, düşünärdik, nesoy o papkayı, topladıı işlerini göstermää. Da burada oldu bendä bir ideya, ani te bu bilim aaraştırmak konferenţiyasında uşak pay alsın. Ama dokuzuncu klas, çok iş vardı, çünkü bizim okulda az uşak da, hererdä Kseniya alêr pay. Onuştan birazçık sıkıca geldi. Bu işlän çekettik işlemää taa Eni yıldan sora, ölä yıl çeketmesindä olmadı bizdä. Sade bir ideyaydı kafamda. Uşaa sordum, kayılsın mı, pay alacez mı? Alacez, dedi. Da işlär vardı toplu, papkada material vardı, ama, elbetki, onu lääzımdı erleştirmää, lääzımdı bulmaa temanın adını, uysun gipoteza, uysun davalar, uysun neetlär hepsicii, hem dä inandırmaa bitkidä biz komisiyayı, ani neçin geldik ölä çıkışa. Da uje süresindä ötää dooru oldu ideya intervyu da almaa, yazmaa başka aaraştırmaklarını, uşak gitsin, alsın intervyu genç, deyecez, türkücülerdän, nicä Mariya Guç, nicä Vitaliy Anatolyeviç Manjul, Tatyana Mityogluylan istedik. Ama alamadık, o hastalandı bitkidä da, ölä uyduramadık. Te bölä bizä geldi bu ideya. Bir dä Kseniyaya sorayım. Bu aaraştırmaklar, onnar sade mi küüyünüzdä geçtilär? Da. Neçinki... Üüredicimiz yardımcı olacek. Kseniyanın vardı toplu materialı küüdä. Bizä taa kolaydı, ani küüdä yaşayanlardan uşaklar toplardılar kendi aaraştırmak işlerini. Ama ölä bizdä başka klaslarda pay alêrlar. Folklor açan teması, uşaklar bütün havezlän aaraştırêrlar evelki halk türküleri. Da var ölä, ani bizim yaşayannar çoyu aşırı devletlerdä dä yaşêêrlar büünkü gündä. Da o insannar da bütün havezlän, kim becerer çalmaa türkü, kim tutêr aklında, havezlän pay alêrlar, yollêêrlar oradan kendi videocuklarını, türkülerini. Da bölä sora toplêêrız en islää işleri, deyecez, ani neredäsä göstermää, beki açıklamaa. Ama uraklara çok türlü onnar getirerlär. Taa çoyu küüdän, deyecez, küüdän bizdän. Yok uşaklarda kolay çıkmaa neresä da aaraştırmaa, çünkü bizim küü, bilersiniz, ani sapa neresä çıkmaa bu işi. O zaman folklor türkülerini Kırlannarın yaşayannarından, onnarın aklında tutmaklarından bu folklor türkülerini biz şindi sizinnän sesleyecez hem dä siiredecez. Mari Marinke, yavklum Marinke, dönsänä sän geri. Benim önümdä var bir derin su, sän onu geçämeycän. Benim önümdä var bir derin su, sän onu geçämeycän. Bän dä olacam bir üzän balıcak, üzüp tä geçecäm. Üzüp tä geçecäm, sennän dä gidecäm, açan da bän seni. Üzüp tä geçecäm, sennän dä gidecäm, açan da bän seni. Mari Marinke, yavklum Marinke, dönsänä sän geri. Benim önümdä var bir sık da, sän onu geçämeycän. Bir gençecik dodur. Ay, üç yıllar matadan sora Zanaye o sevmiş, üç gün onu istemiş. Zanaye mamusu a Todura vermeer, a Todura vermeer, soyunu beenmeer. Bu insan bizim edinci klasta şindi üürenicinin mamusu, bıldırla altıncı klastaydı açan uşak, ta te bu folklora etiştiynän, verdiydim ölä aaraştırmak. Ani, elbetki, uşaklar islää nota isteer kazanmaa, ne ellenseydi. Da havezlän dä te bölä aaraştırmaklan onnara, onun mamusu çalmıştı. Elbetki, bu insan taa küçüktän çalardı te ölä türkü. Da şindi çalmıştı uşaa, uşak getirdi o videocuyunu okula. Ama isteerim sölemää, ki bu türküyü çaldıydı bizdä, bıldırla olduydu genä meropriyatiye okulda. Da sţenkanın süresindä personajlar bizim, yavuklular, deyecez, çaldıydılar, kızçaaz hem dä oolan çaldıydılar bu türkücüü. Elbetki, diil bölä gözäl, beki, nicä bu insan çalêr, ama uşaklar savaşêrlar. Bütün havezlän savaşêrlar. Biz dä, vardır, martur olduk oluşta, neredä Kseniya da türkülär çaldı, gagauz türkülerini rollerä görä sţenkalarda yaptılar, gösterdilär. Gösterdin o zaman düün adetini dä, nicä gagauzlarda geçer. Kseniyanın sesinä o zaman taa dikkat ettim, çünkü sesi gerçektän gözäl var. Kseniya, kendiniz dä çalêrsınız? Da, çalêrım. Bu aaraştırmakları yaparkan angı türkülär, gagauz halk türküleri üreenizä kondu, angılarını sevdiniz? Pek çok türkülerini bän sevdim. Neçinki bu hepsi türkülär, onnar halizdän olmuş. Onuştan bana onnar benim üreemdä kaldılar. Da. Onnarın adlarını söleyäsiniz ki, angılarını tutêrsınız aklınızda? Sarı yılan, İlkyaz, Saşka, Mari Marinki, pek çok türkülär gözäl var. Angısını şindi çalabileceniz akapelna? Şindi burada studiyada makar bir paycaazın. Var nicä çalayım Saşkayı. Buyurun. Şu baaç otucan altında saşı, gül gülü üzüm var. O üzümä baka, baka Mari saşı, gözüm süzüldü. Gözäl, saa olasınız. İsteerim sölemää, ani Kseniya hiç gitmedän, bizim uşaklar şindi çoyu küüdän gelerlär burayı türlü krujoklara. Kseniya da bu kendi sesi, dedi, Allahtan, mamusundan çekiler beki. Da o bir er gitmedän, bura geldi, na, biz intervyuya da, dedi ani Vitaliy Anatolyeviç, ani o seslän lääzım işlemää. O bir er gitmedän o seslän işlemää, ilerletmää. Ani belki gözäl çalêr, ama durmamaa erindä, lääzım ilerletmää. Uşak bir erä hiç gitmeer, kendi sesçeezi nicä biler, becerer, ölä dä çalêr. Kseniya, Vitaliy Manjullan buluştunuz, nesoy türküyü seslendirdiniz, kendiniz çaldınız? Bän çaldım üç türküleri. Saşka, Sarı yılan hem İlkyaz. Bu o türkülär, angıları var Tatyananın repertuarında, Vitaliy Manjulun, çünkü birliktä dä çalışêrlar, var studiyaları. Ne söledilär? Söledilär, ani bu türkülär, onnar da bilerlär, çünkü çalêrlar kendilär. Da bu türküleri lääzım ilerletmää, korumaa hem unutmamaa, ani çünkü o bizim halkımızın zenginnik hem gözellik. Dooru sözlär. Siz dä buluştuynan Vitaliy Manjullan yazmışsınız intervyu. Duydunuz burada kendinizi jurnalist gibi. Da, da. Bizim o proektimizä, aha, bizim o proektimizä lääzım da olsun produkt, deyecez. Te, ani neyä baksın, uşaan produktu neyä geldi o bitkidä. Da, elbetki, bu produkt bizdä hem o intervyu, hem dä istedik yazmaa, olsun onun o disktä yazılı türkücükleri, ama bilersin sän, büünkü gündä bir türkü çıkêr, üç türküsünü bizdä lääzımdı göstermää, ani o produkttan diil bir uşaan bir türküsü. Elbetki, bizdä yardımcı oldu administraţiya. Dedilär, gidin, hepsicii annaşın, olsun, kaç yıl analı bir işçik oldu, anası-bobası da katıldı, tarafta biri kalmadı. Hepsicii, ani bu iş çıksın gerçää. Da Kseniya, dedim, Kseniya, bu kadar bizä inanêrlar. Bizdä var, deyecez, işlemää, çalışmaa ölä, ani bizdä makar nesä bir erceez. Düşünmää ölä, ani bir erceez. Ama hiç umut etmädik, ani bölä üüsek ilk eri vereceklär. Kseniya, maşallah, gözäl dä prezentovat etti. Oldu bu iş sizlä. Bundan da sizi kutlêêrız. Bir dä isteerim bu intervyu bizim siiredicilerimiz dä seslesinnär. Hem rolünüzü götürdünüz jurnalist gibi, hem görä dä, duyuldu, ani dalgalanêrsınız, ama soruşlarınıza da cuvaplar kablettiniz artisttän, dooru mu? Vitaliy Manjul hem dä Kseniya Gonçar. Şindi hemen yayınımızda. Zaman hayır olsun. Benim adım Kseniya. Bän Kırlannardan. Bän taa küçüklüümdän beenerim evelki halk türküleri, hem kendim dä sık çalêrım onnarı türlü meropriyatiyalarda, konkurslarda. Bän çoktan mayıl olêrım sizin yaradıcılıınıza. Onuştan pek sevinerim, ani büün biz buluştuk. Da varınca sorêrım sizä bir-iki soruş. Ne zaman siz çekettiniz çalmaa ilk evelki türküleri? Bän söleyecäm, ne zaman bän ilk çekettim onnarı işitmää. Benim büük anam, babum benim, pek yaşlıydı. O şindi görmärdi. Bir şey dä bir kerä oturttu beni, bän küçüktüm. Oturttu beni yannaşık dizlerinä dä çeketti çalmaa, te o zamandan o türküleri. Yılancıyı da, Saşayı da. Te o vakıtlardan da bän, bana o zaman vardı bir 9, bekim bir, çıkım yalancı, 9-11 yaşım, yaşlıydım da, te o vakıtta bän onnarı çekettiydim işitmää saldı. Bän onnarı pek sevdim. Ölä oldu, ömrüm beni yaptı ölä, ani ömrümdä ilktän oldum resimci. Sora ölä çıktı, ani çekettim muzıka tarafından da çalışmaa. Şindi var bir 15 yıl nicä bu türküleri bän, 15 yıl geeri bän duygularımı yaptım, duygular, ölä bir duygum, deyni bu türküleri çeketsinnär çalmaa genç insancıklar, gençlär, deyni unutmasınnar. Neçin büünkü gündä önemni evelki türkülär? Bän söleyecäm, nicä bana babum därdi, dädum da hep ölä därdi. İlk bana sölärdi: tükürmä o pınara, angısından sän içersin suyu. Bunu bän getirdim aklıma. Hem dä söledi, kim unudêr kendi adetlerini, kaybeder köklerini. Bizim evelki türkülär, onnar bizä, gagauzlara, dayak gibi. Te biz onnarı unudarsak, bän sanêrım, ani kaybedecez yarısından taa da çok. Büünkü gündä gençlär nicä davranêrlar evelki türkülerä? Bän söleyecäm tölä bir iş. 15 yıldan, te 15 yıl, bence, bu türkülär bendän çekettilär, ilktän çekettiydim bän onnarı çalmaa, ama bän annadım, ani bendän çalgıcı ölä pek olmadı. Bän buldum kendimä, buldum kızları, angıları pek gözäl sesleri. Diil ne kadar bän aradım, ona geldi bän buldum. Çeşit onnarı sandım, ani te şindi, te bu türkülär enidän çekedecek yaşamaa, ikinci yaşamak. Da o sebeptän bän söledim bölä kendimä, ani gençlär lääzım çalsın. Deyni o gençlär, angıları hiç çıkmêêr bu türküleri, çeketsinnär onnarı sevmää. Da bölä ileri dooru bu türkülär nicä yaşadılar. Var türkülär, angıları yaşêêrlar 200 yıldan taa çok. Halkın kuvedindän, insanın havezindän, sanêrım, geldi vakıt gençlerin dä şindi bizim vakıtta çekmää bu türküleri ileri dooru da çalmaa onnarı. Nesoy nasaat vereceniz gençlerä, kim sever evelki halk türküleri? Nesoy nasaat, çalsınnar ne kadar çok. Ne kadar çok aarasınnar, zerä bän sanmêêrım, ani bän bilerim hepsi halk türküleri. Pek çok türkülär saklı. Halis küülerdä, o arasında yaşlı insannar, angıları bilerlär o türküleri, angıları biz bilmeeriz. Yazsınnar, çalsınnar da korusunnar. Da zerä bän bunun için, tabii ki, deyim, 15 yıldan ne kadar taa da çok düşünerim, te sal bunun için, ani, deyni gençlär çeketsinnär taa da çok sevmää bizim te bu evelki halk türküleri. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt da cuvap ettiniz benim soruşlarıma. Bana deyni bu pek önemni, neçinki halk türküleri büük er kaplêêr benim yaşamamda. Gördük. İsteerim sölemää, ani açan bän gittim studiyaya, bän duydum kendimi nicä bir jurnalist hem nicä halis çalgıcı, neçinki yazdım orada üç türkü. İlki Sarı yılan hem Saşka, da buluştuk Vitaliy Manjullan, pek islää adam, pek şakacı. Şakacı, da. Da o verdi bana bir başış, fleşka benim türkülerimnän, angılarını bän yazdım, da taa türküleri, angılarını bän yazdım, o yaptı bizä taa bir başış, da onnarı biz yazdık parasız. Parasız. Kaldı portret, çıktık portret. Kaldı da portret, çıktık portredä, pek, ani kalsın bizdä bir anmak. Da, bu buluşmaktan. Da, bu buluşmaktan. Şindi, demäk ki, folklor türküleri, üç türkünüz var yazılı profesional studiyada. Da. Neredä onnarı düşünersiniz? Neredä onnarı çalabilirsiniz? Bekim olacek mı sţenalar? Bilmeerim, bän bu için düşünmedim taa. Taa düşünmediniz. Bu türküleri sıkça mı ölä kendinizä çalêrsınız? Bekim evdä bir kimseylän, bekim toplandıınız, ne bilerim, dostlarınızlan. Olêr mı ölä? İsteerim sölemää, ani bän herkerä çalêrım da, neyasa da yapasım, herkerä çalêrım da, dostlarlan, evdä dä. Mamaylan da pek bileriz, severiz çalmaa. Onuştan herkerä onnarı çalêrım. Ananızlan ne türküleri çalêrsınız? Eski türküleri gagauz dilindä, rus dilindä dä, yabancı türküleri dä severiz çalmaa. Bu damar, türkücülük ananızdan mı çekiler? Bekim dä anamdan, neçinki, bilmeerim, bän taa küçüktän çekettim çalmaa. O bendä nicä bir hobi var, nicä ölä sölemää. Da bekim dä mamamdan da çekildi bu. Soyunuzda taa bir kimsey sever mi türkü çalmaa, çalêr mı türkü? Bekim çalgıcılar var. Bütün benim senselär severlär çalmaa. Onuştan açan biz toplanêrız türlü yortulara, herkerä çalêrız. Bizdä bu nicä bir tradiţiya. Aha. Ne gözäl. Kseniya, bu aaraştırmakları geçärkän, yaparkana, işittiniz mi ölä türküyü, angısını öncä yoktur işittiniz, bir enilik bekim kendinizä deyni açtınız? Var mı ölä türkü? Var ölä bir türkü. Açan biz proektä deyni yazdık bir video, maliylän hem mamaylan, biz bulduk bir kiyatçık, orada pek çok türlü eski türkülär var, klisä türkülär dä, ayırdık bir türkünü dä, düşündük, ani lääzım onu çalmaa, ani как öbür insannar da bilsinnär bu türküleri. Şindi ondan bir parçasını yakışır mı çalasınız? Yakışır. Türkünün adı «Yakın Sana, Saabi, yakın Sana». Buyurun. Yakın Sabi sana, yakın sana. Ta gelsä kruçada zet tä çekmää. Salt bir lääzım bana, yakın olmasana, yakın Sabi sana, yakın sana. Saa olasınız. Acaba büünkü gündä bizim gençlerimiz, onnar folklora nicä davranêrlar? Severlär mi? Onnardan korunêrlar, taa çok başka dillerdän türkülerä çekilerlär. Sizin bakışınız? Benim bakışıma, ani... Anketayı sölä. Anketa yaptık. Anketa yaptık da, bu anketaya görä gördük, ani bizim gençlär severlär halk türküleri, eski türküleri gagauz, seslerlär onnarı. Bizdä dä şindi, ani var «Kolay sesleri» grupa, pek beenerlär gençlär bu onnarın türküleri, çalêrlar onnarı. Açan nesoysa yortu geçer, pek beenerlär çalmaa onnarı, çaarêrlar grupaları bu, Da te bölä severlär. Praskovya Afanasyevna, uşaklara deyni bu sevgiyi getirmää, bän sanêrım, ani ayledän çekiler mutlaka, ama taa neredän çeker? Siz dä bu işi götürersiniz, siz dä uşakları yaklaştırêrsınız kendi halkınızın geçmişinä. Bu sevgiyi nasıl üüretmäk uurunda yapêrsınız? Elbetki, ayledän dä çok iş. Okulda da şindi nicä var bu ilerletmäk gagauz dili programası, çok okulları her yıl, elbetki, bizim okul, nicä o programa açıldı, gireriz o programaya, kalmêêrız bir tarafta, bakmayarak, ani biz küçük bir okul, az uşaamız var, ama her erdä savaşêrız nesoysa aktiv pay almaa. Elbetki, türlü meropriyatiyalar, açan uşaklara söleersin, ani biz şindän sora büük klaslar, bizdän lääzım sţenka, elbetki, sţenka gidärkän, nesoysa eski türkü mü, nesoysa adetleri biz lääzım göstermää, vermää örnek, biz olmaa lääzım örnek küçük uşaklara. Bizdä dä te bölä te uşaklar, havezlän deyecez, az uşak, savaşêrız her erdän, her bir andırma deyecez, adetlär unudulmasın. Çünkü biz, nicä üüredicilär, onnarı uşaklara vermäseydik bir örnek, onnarı ardımıza çekmäseydik, onnar yalnız az uşak kim kendileri yapacek neseydi. Bu proekti toplarkana, videoları yazarkana, türküleri aaraştırarkana, folklor türkülerini, taa başka aaraştırma işleri dä oldu. Ne meraklı kaldı aklınızda bu proekti toplarkana, ne kadr ardında kaldı, ne girmedi içinä? Peki. Ne enilik kendinizä deyni açtınız? Enilik, ani siftä bölä türküleri studiyada. Kseniya deyni o enilik saydım, sanêrım, ani bizä deyni dä, biz birkaç yıl geeri, 3 yıl geeri muzeyi bizim. Genä bölä proektä, ozaman da bu pandemiya vakıdı deyecez, da onlaynda prezentaţiya. Elbetki, er yoktu, uşaklar pek gücendiydi, ama pek büük tölä hep aaraştırmak olduydu. Da şindi deyim, Kseniya, biz orayı erinä gittiynän, elbetki, açan sän hepsi dä kaç kişi bizdä pay alannar vardı, 12 uşak, elbetki, sän yapêrsın srazu erindä kendinä, deyecez, çıkışları, ne uurda sän kendini gösterdin, kendi prezentovat ettin kendi işini. Ama kadr ardında deyecez kaldı, pek az vakıttı bizdä. Tüp kaçınmaklar, tüp bu, Kseniya orayı lääm, Kseniya onu lääm yapmaa, bunu lääm yapmaa. Uşak ta yorgun, oradan предварительное тестирование, oradan olimpiada, o gitti respublikada olimpiadalara da, pek çok erä dä, uşak uje görärdik, ani bıktı. Ama, elbetki, bu zorluklar deyecez, bu yorgunnuklar kaldı geeridä. Açan da beklärdik orada uje erleri, bizä deyecez geldi aftadan sora. Nesoysa, elbetki, umutlan. Acaba var mı, acaba var mı naşi sayıda, ani olmasın sän deyecez bu yaptıkların, kaçınmakların, İi bir çıkışı. Aha, boşuna deyecez olmasın. Ona diil boşuna, ona hep bizdä aklımızda kalêr, o bizim istoriyamız deyecez, kalêr bizä. Ama ani gerçeklensinnär dä umutlar. Bän sanêrım, ani Kseniyanın da umutları gerçeklendi. Da. Kseniya, sölä bir-iki laf, ne sendä peki, nesoy kaldı? Bana bu iş pek, bän bu işi beendim. Da bana eniydi, ani bän yazdım bu türküleri studiyada. İnteresti, açan biz yazdık çok video mamuylan, maliylän, açan biz toplardık bu materialları. Bän her video bakardım, seslärdim. Bana bu iş pek meraklıydı, onuştan bän ölä havezlän yaptım bu işini. Elbetki, büüklük deyecez bölä erlerdä, büüklük üüredicinin üstündä. Onnar uşak, onnarı lääzım doorutmaa, onnarı lääzım, uşak ta bakêr üüredicinin aazına. Ne olacek, ne edecek, onnar siftä bölä erdä. Elbetki, açan oldu bizim disk, papkalar, hepsi hazır sıra-sıra. Kseniya dostup, Kseniya, bakêrsın, üürenersin, ani gittin prezentaţiyaya, elbetki, olmasın jüridä bir dä soruş sana, ani te ne annayamadılar. Elbetki, orada bizim bu studiyadan türkü, vakıt kısaydı. 7 minutada lääzımdı biz erleştirmää bütün bu aaraştırmayı, 7 minuta. 7 minut, dedilär, geçirseydi, bitkisini hiç bakmayaceklardı, всё. Elbetki, ölä yapmadılar kimsey dä. Ama 7 minutta savaştık. Kseniya gözäl prezentovat etti. Bitkidä say dedilär, ani vakıt kısa deyni, biz senin studiyada yazılı türkülerini sesleyämeyecez. Ama sän buradaysın, kendin varınca çalarsın bir türkü. Elbetki, o bir türkü çaldıynan, hepsi kaldı açık aazlan deyecez. No, buradan taa görersin, ani ne uurda sän, o işini uşak gösterdi. Elbetki, uje bir nesoysa havezlän evä geldik, bir umutlan, ani nesoysa bir er, elbetki, lääzım olsun. Kseniya, proektinnizlän, sesinnän jürinin can erlerinä etiştirdin kendi sevgini? Bana kalsa, Dokundu mu? Ani da. Neçinki bän görmedim, bän açan çalardım, bän bakmadım onnara, ama üüredicim benim söledi, ani onnar beendilär, da, beendilär, nicä bän çaldım. Dedä sesi, bu laf birleşmesi, bu sizä ne açıklêêr? Nesoy manası dedä sesi? Dedä sesi, o bizim dedelerin sesi, o bizim türkülär, o bizim istoriyamız, angısını lääzım korumaa, unutmamaa hem ilerletmää, elbetki, ani kaybelmesin bizim istoriyamız. Bu türkülär, angılarını siz çalêrsınız, angılarını çaldı insannar, angılarını sesledik, angıları da gelmedilär şindi programamıza, ama yaşlı insannar sizin küüyünüzdän. Onnar angı uurdan türkülär? Şen türkülär mi? Yortu türkülär mi? Garip türkülär mi? İnsannar çalêrlar hem şaka türkülär, hem Kahırlı. kahırlı türküleri. Taa çoyu nesoy? Te angılarını siz seslediniz? Taa çok şaka türküleri. Neçinki, nu, bana deyni bu türkülär taa yakın. Bän Sizä o erlär üürenizä mi görä? Da. Onuştan te bölä. İlk proekt mi yaşamanızda, bölä büüklüündä? Da. Onuştan Dördüncü klasta, Kseniya küçükkän, dördüncü klasta da o proekt, ne sölesin dä, ekmeklän baalı. Da. Ama orada diil ölä, nicä bu proekt pek büük oldu. Bän, bana o beendi. Te bölä. Bu proektin süresindä, Kseniya, ya sölä, bizdä orada istediklär dä, STEM proektlär lääzımdı olsun, neylensä biz, bu многоязычие lääzımdı olsun da bizdä vardı çıkışlar, neredä rus dilindä da, gagauz dilindä taa çok bizim işimiz yapılıydı. Ama, Kseniya, deyim, bilersin, neylän şindi bu ИИ-län, искусственный интеллект-län taa hepsicii, deyecez, buna Danışêrlar. Danışêrlar. Deyim, Kseniya, ya deneyelim biz gagauzçasına, elbetki bileriz, ani o, bu искусственный интеллект taa bizdä bilmeer gagauz dilini türkçasinä, ama ya savaşalım, beki bir-iki türkü bizä gagauzça da. Da var bizdä papka, neredä Kseniyanın var orada altı türkücüü gagauz dilindä. Gözäl, o burada hep bu papkamızda da var bizim. Da denedik onu, yazdırdık da orada o proektta da gösterdik hep onu, hep o vardı akţent, deyecez, o papkamızda da. O zaman bir dä görelim bütündän prezentaţiya, angısını hazırladınız. Bir dä ekskurs yapasınız. Kseniya, sizin çıkışınız prezentaţiya için. Taa bir sıra geçiräsiniz. Tema hem dä ilk sayfası, ölä mi? Temayı sölä. Burada göreriz, ani paylaşêrsınız aktiv gimnaziyanın türlü oluşlarında. Burada studiyada, Kseniya. Sölä, Kseniya. Portretlerdän sölä. Burada intervyuda, Kseniya. İntervyu aldım Mancılda. Aha, te burada o Vera bölä. Te neredä çalêr bizdä genä evelki türküleri. Burada onun mamusu. Bu karıcık te o çaldı Saşkayı. Da Kseniya çalêr, hem dä te o düün. Adetlerindän gösterdiniz okulumuzda. Burada Kseniya beşinci klasta, te orada o türkücü uje bu ilk yazı çaldı orada. Bu bizim anketamız, ne anda soruşturmak yaptıydık. Burada çıkışlar. Moldovan türküsü kaç proţent beenerlär, gagauz türküsünü, başka dillerdän beki türkülär. Aaraştırmakları küüyünüzdä mi geçirdiniz? Küüyümüzdä. Aaraştırmaklar geçti salt küüyümüzdä. Küüyümüzdä. Ne gösterer bu aaraştırmaklar? Bu en büük proţent o ne? En büük proţent, ani severlär te lääzım, orada vardı soruşlar, lääzım uşaklar üürensinnär bu türküleri. Orada en büük proţent, ani elbetki lääzım. Burada Kseniya aylesinnän, malisinnän, neylän, te burada mamusu, neredä türkü çalêrlar. Hem burada açıklanêr uje onun yolu. Ötää dooru, Kseniya. Aha, te bu türkücük, ani çaldı Mariya bizim küüdän. Burada hepsicinin portretleri topladık, neredä Kseniya baş personaj, nesoy rolü oynadı. Bu da pay almak bizim kompaniyamızda, göreriz portretlär. Kseniya seftä diil bizim studiyamızda. Bu studiyada hep, hem dä te bu türkülär, te görersiniz o resimçiklär, o искусственный интеллект, o türkülärlän. Hem dä çıkışlar, burada ne olsa çıkışlar, ani elbetki türküleri lääzım sevmää, ilerletmää, zerä onnar bizim dedelerin sesi. Da inandırdık bizim jüriyä biz, ani bizim gipotezamız açıklandı elbetki. Bir naşı kaldı, ne etiştirämedik. Kseniyanın yolu. Nesoy yolunuz? Bir işi kendiniz için açıklasınız. Benim yolum, biz video, angılarını topladık, studiya açan gittik, yazdık türküleri, aldık intervyu. Aldık intervyu da bizim küüyün çalgıcısında Mariya Guçta. Hem türküleri, videoları, angıları topladık, eski türküleri malimdän hem öbür insannardan. Te bölä benim yolum geçti bu iştä. Saa olasınız. Siz dä şindi çıkasınız bu okuldan. Sanêrım, ani üüredicilär duyaceklar, ani siz yoksunuz, ama gençsiniz, ileri dooru adımnarı yapmaa, ileri dooru nesoy adımnarı yapacenız? Liţey klaslarına mı gideceniz mi? Kolledj mi? Ne ilerdä bekleer? Niyetlediniz mi artık? İsteerim kolledjä gitmää, ama taa ayıramadım nesoy zanaatı. Zanaatı, da. Yolunuz açık olsun. Ekzamennarınızı başarılı veräsiniz. Saa olunuz. Hepsi bu yıllar, angılarında çalıştınız, angılarında başladınız kendi beceriklerinizi, talantınızı, kendi insanınızı, sanêrım, ani çok üüredicilerin dä akıllarında kalacek, okulun da aklısında, çünkü herbir oluş görersin, ani beşinci klastan, bekim dä öncä dä taa, ama anmak gözäl, fotolar, videolar kalêr. Beşinci klastan nicä türkülär çalêrsınız, taa dokuzuncu klasadan. Türkücülüü brakmayın, seväsiniz, mutlaka türkü yaşasın sizinnän. Onunnan da yolculuk da, kana biraz insan taa şen, taa dostlu, taa kompaniyalı olêr. Bunun için türkü yardımcı olêr bizä yaşamaa. Proekt için çok saa olasınız. Açıklamaklar, intervyular, türkülär bizi gerçektän geçirdilär bizim geçmişimizä. Bu folklorda, dooru sölediniz, ani yaşêêr bizim dedelerimizin hem bizim geçmişimiz, bu türkülerdä yaşêêr o olaylar, angılarını insannarımız gerçektän yaşamışlar. Kendileri dä bu süjetlerä yazmışlar lafları, tekstleri. Onnar da büünkü günä geçer, onnar da aktual. Açan gençlerimiz severlär folkloru, ozaman onun gelecää taa var. Hem dä sizin sözlerinizdä ilerleyecek bizim dä geçmişimiz. Kultura proektiniz için saa olasınız. Saa olunuz. Saa olunuz. Birinci erlän kutlêêrız. Saa olunuz. Bu bitki proekt olmasın, açan çalımınızı almışınız, ileri dooru taa büük adımnarınız var üürenmäk uurunda, kolledj, universitet ilerlesin, durgunmayınız bunda, açan sizdä olêr, olacek ötää dooru da ii. Saa olun. Saa olun. Saa olun, Kseniya, saa olasınız, Praskovya Afanasyevna, bölä uşaklar için, uşaklarımız gerçektän talantlı, uşaklarımız becerikli. Onnara, nicä siz söleersiniz, lääzım yolcaazı göstermää hem dä yardımcı olmaa, ozaman hepsi komandada taa da ii olacek işlär. Bän dä bizim siiredicilerin akıllarına getirerim, ani bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında musaafirlerimiz Kırlannar küüyündän, Sınku adına gimnaziyanın üürenicisi Kseniya Gonçar bizimnändi, hem dä bizimnän birliktäydi üüredici gagauz dilindä hem literaturasında Praskovya Afanasyevna Kamur. Musaafirlerimizi geçireriz, siz dä kalın bizimnän.